Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзордиз за райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Алай йисан 15 лагьай февралдиз чи уьлкведа советрин аскерар Афгъанистандай акъудайдалай инихъ 30 йис тамам хьун къейд ийида. И вакъиадиз санлай вири уьлкведа хьиз, Сулейман-Стальский райондани гьазурвилер аквазва. ИкӀ, сайтда хабар гузвайвал, райондин кьил Нариман Абдулмуталибован регьбервилик кваз кьиле фейи оргкомитетдин заседанидал районда и лишанлу вакъиадиз гьазурвилер акунин ва суварин мярекатар тухунин месэлайриз килигна. Сайтда гьакӀни Афгъанистандай чи кьушунар акъудайдалай инихъ 30 йис тамам хьуниз талукьарна, райондин образованидин управлениеди райондин афгъанвийрин советдихъ галаз санал Кьасумхуьрел культурадин дворецда, Агъа СтӀал Къазмайрин, Кур хуьруьн ва маса школайра тухвай мярекатрикайни гегьенш материалар ганва. Алатай гьафтеда муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибова вичин кабинетда Москвадин государственный медико-стоматологический университетда кьуд лагьай курсуна ва Дагъустандин государственный университетдин химиядин факультетдин вад лагьай курсуна кӀелзавай, чпи Дагъустан Республикадин кьилин стипендияр къачузвай студентар тир Шагьзада Салманова ва Шекер Шихбабаева кьабулна. Тебрикдин ва алхишдин келимаяр лугьунихъ галаз санал райондин кьили чи райондай тир студентрив райадминистрациядин гьуьрметдин грамотаяр, Мергьеметлувилин умуд фондунин патай пулдин пишкешарни вахкана. Мадни сайтда хабар гузвайвал, Нариман Абдулмуталибов мукьвал йикъара Векьелрин хуьруьн мулкунал малдарвилин чӀехи комплекс эцигун патал инвестиционный проект уьмуьрдиз кечирмишзавай Агросталь карханадин векил Телман Ибрагьимовахъ галаз гуьруьшмиш хьана. Гуьруьшдал малум хьайивал, дагъдин участокда кьилиз акъудзавай инвестпроект чӀехиди я, гьикӀ лагьайтӀа малдарвилин комплексда 200-далай виниз некӀедин жинсинин калер, жунгавар, гъвечӀи карч алай гьайванар жеда. Ида са шумуд касдиз кӀвалахдин чкайралди таъминарда, бюджетдиз къвезвай налогрин кьадар артухарда. Алатай гьафтеда муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибов Кьасумхуьруьн поселенидин территорияда дигидатин каналар цӀийикӀа туькӀуьр хъувуна кӀанзавай участокриз, Алуьтхуьрел цӀийиз эцигзавай школадин дараматдин эцигунрал фейидакай, ада алатай жуьмя юкъуз нубатдин сеферда вичин кабинетда арза-ферзе авай агьалияр кьабулайдакай кхьенвай, гьакӀни райондин школайра, аялрин бахчайра, культурадин маканра тухвай кӀвалахрикайни райондин сайтда гегьенш материалар ганва. Райондин уьмуьрдикай, ана кьиле физвай вакъиайрикай, инсанрин баркаллу крарикай ва къайгъуйрикай кӀелзавайбур хабардар авунин карда Куьредин хабарар газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. И газетда кхьизвайвал, Сулейман-Стальский районда Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин заместитель, Дагъустан Республикадин чилерин ва эменнидин рекьяй министр Екатерина Толстиковади совещание тухвана. Анал муниципальный образованидин территориядал Дагъустан Республикадин хсусиятда авай чилерин инвентаризация тухунин кӀвалахдин нетижаяр веревирд авуна. Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин заместителди и юкъуз чуьруьк алай Аламишинский ГУП-дин чилерин месэладин патахъай Эминхуьряй тир арендаторарни кьабулна. Малум тирвал, алай йисуз чи район арадал атана 90 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз Куьредин хабарар газетда махсус рубрика ачухнава. Адак кваз райондин, кьилдин хуьрерин тарихдикай, алатай йисарин вакъиайрикай, тарихдин метлеб авай имаратрикай, чпин тӀварар райондин тарихда кьур тунвай кьегьал инсанрикай макъалаяр, рикӀел хкунар гузва. Чун рахазвай нумрада Райондин 90 йис рубрикадик кваз 1975, 1976 ва 1988 лагьай йисара чи райондиз Болгариядин Халкьдин Республикадин Смоленский областдин, Польшадин партийный работникрин ва Индиядин Уттар-Прадеш штатдин делегацияр атайдакай суьгьбетзава, ана итижлу мисалар ва делилар гъанва. Газетда СтӀал Сулейманан 150 йис рубрикадик кваз ганвай Шииратдинни камалдин Шалбуз дагъ макъалани фикир желбдай делилар авайди, кӀелзавайдан дикъет, фикир желбдайди хьанва. Макъалада кхьизвайвал, СтӀал Сулейман халкьдин такабурлу Шалбуз дагъ, гурлу Самур вацӀ я, къвезмай 50 виш йисарани гьакӀ яз амукьда. Райондин администрацияда, Сайтди хабар гузва, Баркалладин таж алайбур, Спортдин хабарар, Райондин прокуратурада рубрикайрик кваз ганвай материалри, райондин администрациядин ва хуьрерин поселенийрин решенийри, малуматрини Куьредин хабарар газетдай еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин ругуд лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газет кӀелайла малум жезвайвал, республикадин гьар са югъ, гьар са гьафтени мярекатрив, лишанлу вакъиайрив, гуьруьшрив ацӀанва. И газетдин сад лагьай чина ганвай чӀехи макъалада хабар гузвайвал, Докъузпара районда Яру дагъдин ценерив альпинизмдай Россиядин чемпионат башламиш хьанва. Акъажунрив эгечӀуниз талукьарнавай мярекатда Дагъустан Республикадин туризмдин ва халкьдин художественный сеняткарвилин рекьяй министр Расул Ибрагьимова, Россиядин ва Дагъустандин альпинизмдин федерацийрин президентри, Ахцегь, Докъузпара, Сулейман-Стальский районрин кьилери ва жавабдар маса ксари иштиракна. Алай йисан 16 лагьай февралдалди давам жедай чемпионатда Россиядин субъектрай атанвай 12 командади иштиракзава. Мукьвара Махачкъала шегьердин депутатрин собранидин сессия кьиле фена. Анал шегьердин администрациядин кьил хкягъунин месэладиз килигна. Газетда ганвай макъаладай малум жезвайвал, собранидин фикирдиз пуд кас теклифна. ЧӀехи пай депутатри сесер гуналди Махачкъаладин администрациядин кьил яз вичи Москва шегьердин Басманный райондин управадин кьилин къуллугъдал кӀвалахзавай Салман Дадаев хкяна. Дагъустандин халкьдин майишатдин университетда Россиядин Федерациядин хуьруьн майишатдин министрдин заместитель Максим Увайдован регьбервилик кваз Россиядин хуьруьн майишатдин министерстводин совещание кьиле фейидакай, мукьвара Россиядин МЧС-дин Дагъустан Республикада авай Сулейман-Стальский, Хив, Кьурагь ва Агъул районрин надзорный кӀвалахдин отделдин начальниквиле Заур Велимурадов хкягъайдакай, Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин ва суьрсетдин министерствода кьиле фейи коллегиядин заседанидал республикада хуьруьн майишатда авай гьал веревирд авурдакайни материалар ганва. Депутатди хабар кьунва. Гьа ихьтин кьил алаз Лезги газетда ганвай макъаладай аквазвайвал, Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин образованидин, илимдин, культурадин, спортдин, туризмдин ва жегьилрин крарин рекьяй комитетдин председателдин заместитель Гьамидуллагь Мегьамедова Дагъустан Республикадин гьукуматдиз фикир гана кӀанзавай месэлайрикай чар кхьенва. Чарче кьилди къачуртӀа, Кьасумхуьрел эцигиз гъиле кьур спортивный комплекс ишлемишиз вахкудайвал финансрин такьатар кутун, ЦӀийи Мамрач хуьре алай йисуз фельдшервилинни акушервилин пункт эцигун патал, гьакӀни 2019 лагьай йисуз Асалдхуьр, Шихидхуьр, Зугьрабхуьр, Сальян, Ичин, Хтун, Бут, Вини ва Агъа Хъартас хуьрера газдин линияр тухвана куьтягьдай такьатар кутун, Алкьвадрин хуьре 120 аялдиз чкаяр авай школа эцигиз гъиле кьун ва ихьтин маса месэлаяр къарагъарнава. Газетда Дагъустан Республикадин гьукуматдин тӀварунихъай кхьенвай чарчиз республикадин экономикадин ва мулкар вилик тухудай, гьакӀни промышленностдинни энергетикадин министерствойрай хтанвай жавабарни ганва. Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан 150 йисан юбилейдиз талукь яз Лезги газетдини материалар, веревирдер, рикӀел хкунар ва литературадин эсерар гун давамзава. ИкӀ, чун рахазвай нумрадин вад лагьай чин гьа ихьтин материалрин бинедаллаз гьазурнава. Кьилди къачуртӀа, и чина СтӀал Сулейманан 120 йисан юбилей къейд авур мярекатдал Расул Гьамзатова авур рахунар, гьакӀни Пётр Павленкоди 1935 лагьай йисуз СтӀал Сулейман кьил алаз кхьей очеркдай са чӀук ва СССР-дин писателрин союздин кьилин орган яз акъатзавай литературадин газетда 1937 лагьай йисуз чап авур Борис Пастернакан Адакай риваят жеда макъалани гун хъувунва. Газетдин чун рахазвай нумрада Сулейман-Стальский райондин образованидин управленидиз Просвещение, Рифма, Дрофа, Русское слово издательствойрин 38 агъзурдалай виниз учебникар хтанвайдакай ва абур йикъара школьникрал агакьарунин кӀвалах акьалтӀ жезвайдакайни хабар гузва. Чи ватанэгьлияр гьар сана, им Лезги газетда эхиримжи вахтара ачухнавай ва кӀелзавайбуру хушвилелди кьабулнавай рубрика я. Адак кваз республикадилай къецяй яшамиш жезвай, чпи кӀвалахда, илимда, спортда агалкьунар къазанмишзавай лезги халкьдин векилрикай макъалаяр гузва. И нумрада ери-бине Эминхуьряй тир Аскерали Мегьамедкъасумовакай кхьенвай гегьенш макъала ганва. Ана кхьизвайвал, чи ватанэгьлиди яргъал йисара Нижегородской областда хуьруьн майишатдин хиле бегьерлувилелди кӀвалахзава. Алай вахтунда Аскерали Дивеевский райондин набататчивилин Верякуши агрофирмадин директор я. Лезги кьегьал хва кьиле авай майишатди гьар йисуз 11-12 агъзур тонн техил гьасилзава. Гьа са вахтунда Аскерали Мегьамедкъасумов райондин собранидин депутатни я. Ада хуьруьн майишатдин темадай диссертациядин винелни кӀвалахзава. Къейд авун лазим я хьи, республикада гьар гьафтеда 16 чина ваз акъатзавай багъри газетда метлеблу макъалаяр, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар мадни ава. Абурукай яз журналист Нариман Ибрагьимова Россиядин багъманчийрин партиядин Дагъустандин региональный отделенидин кӀвалахдикай, Жасмина Саидовади хуьруьн майишатдин месэлайрикай, газетдин отделдин редактор Рагнета Рамалдановади Россиядин налогрин полициядин гьуьрметлу работник Абдулазиз Азизовакай, Россиядин Федерациядин журналистрин союздин член Гьажи Балаева Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник Асет Мирзалиевадикай, журналист Демир Шерифалиева духтур, терапевт Тельман Исламовакай кхьенвай макъалайрин, ЧӀирийрин ва Советский хуьрерин школайра кӀелзавайбур тир Имарат Багьадуровадин, Абдул Хасбулатован, Алина Пашаевадин литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Лагьана кӀанда, метлеблу материалар, итижлу хабарар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.